Ripengrang, da·alde anga na·simangna SR-na video-ko ra·baha ne. Mijalde anga na·simangna upload ka·atna gita man·jaha, second-ode kema ka·bo. Indegem na, ian mijalni second round-ode 95ba mo. Indegem na, da·alna anga na·simangna house-ko on·atgen. House-ara ong·jok 3 house aro 8 house ne. Da·o second-o kal·na gita ending-ara ong·jok 5 ending aro 0 ending. Skanggipa 05, 50 kal·bo. 38, 83. 35, 53. 30, 03. 85, 58. 80, 08. Ia house aro ending-niko na·simang kal·engon ulta pulta dake kal·bo ne. Indegem na, da·ode anga na·simangna hit number-ko minggittam anga na·simangna choose ka·atgen second-o kal·na gita. 14, 35, 85 ne. Minggittam guti na·simang iarangoniko kal·engon ulta pulta dake kal·bo. Da·o second-o kal·na gitade iarangsan ong·aigen gutide. Na·simang SR-na iarangko kal·e nina gita man·gen ne.